Nde wa zoga? Ee, nda ka zoga. Rikgang ja reng? Ga go na je le molacho. Go na le rikgang je ri monake mbe? Ee, ke na le mahoko a molemo a pelo ya go. Ke se ye Morimo wa se riha go chusa bacho bothe, o a ze go, yo ye a le legorimong ye da mo lehatsheng. Lebizo ja gwe ke Jesu Keresete. Ehe, ke ze lebizo je leo. Ga ye na le ribe. Ye na le kutswezo boroko. Ee, to ena yo ye e riha lehatshe, leachi, kgweri le ringeleri, a riha riphologolo jothe le bacho, ke Morimo wa boamaaruri. Mbe ha ye ya boga chacha sha mo lehatsheng je, ke eng ha ya ka riha jwa? Jesu Keresete ye e da mo lehatsheng go da go haloja bacho mo chacheng ya ga Satan. Bacho ye ba ikepa Morimo, ba chola tsela ye e ya molelong wa ga Satan. Ha ba sena go swa, memoya ya bo e da go ya molelong go ya go ile. He, mbe Jesu to ye dile go ba boloka gore ba she ye molelong wo? Ee, ka go riha jwa, a bogisezwa ribe ja lehatshe jothe. Ka jwa, Jesu a nna serabelo sa boamaaruri jwa ribe, a he swela. To gothe? Nnyaa, Jesu Keresete ga ya swela ruri, ye ya zoga, ka mma, ga bonala ha e le Morwa Morimo. Jesu yo o chelayo yo, to mmoloki wecho, a ka he golola mo ribeng, a ka he naya chacha ya go mo lacha. Ha he sena go swa, tsela ya gwe e he isa bochelong jo bo sha khutheho, borulong jwa Morimo jo bo molemo. Amaaruri tshwanebe e le Jesu yo a ka he boloka. Ee, tsala ya me, e ye ka bona gore ka boamaaruri o bolokayo. Ebile o daja bochelo jwa me ka boitumelo, hela jwa ka ye solohejije. Go nje jwang jwalo, ha o mohumi, ha ye ke utswa ha ye o rekile o shubile, ga se wene yo o molemola thešelo, ke re mo go moloba? Ee, ke boamaaruri. Mbe khumo ye e botoka-toka mo go nno, go gaisa bilo zothe, ga nka ke ya shenyega. Khumo ye ke Jesu Keresete, yo o rula mo pelong nya ka. Le ha ke ralala mogokgoro wa moruti wa loso, ga ke boihe bosula bongwe, ka gore Jesu o na le nno. A re, bona, ke na le nye ka rinako zothe, ga nke ke le lesha, kgotsa ke le latha. Mbe tsala, ga o bate bijo le biaparo le borulo? Bilo ze ga se za bothokwa? Bilo ze bi thokagalago, mbe go thokagala chacha chacha gore ke tshepe Jesu, yo o nchachayo, e be e nna ya botshelo jwa gwe. Ga go na se se ka nkgaoganya le lorato lwa gwe, jwa ka boroko, tala, tsiriri, pogiso le kutloboroko. Nnyaa, mo go ze zothe, he gaisa bahenyi ka yo o he atileyo. Mahoko a nkguru a pelo, ebile ke bona gore Jesu Keresete ya a ne boitumelo jwa boammaaruri mo moeng wa go. Mahoko a go a tsenya leseri je le ntsi mo pelong ya me. Latši lengwe ka shekgao go le molelo khyakya, mosari a jwa a ya go ga maze mo shiribeng sha moze, a bona monona e nji ha nthe e nngwe ya shiriba. Mme ya re e baa emere wagwe hatshe, a mo raya a re, "Ntshiye ja maze." A laba monona e kgakgame khyakya, a mo raya a re, "Ha nngwe wa loshikya lwame, ke eng o ka nkopa maze gona?" "Ha nkabo o ze yo ke ena, nkabo o nkopa maze ka bo jo go go na," go bola monona. "Shing," go araba mosari. "Ha o na shengwe she o ka gang ka sho maze, shiriba she shi idatshe. O ka bona jwang maze?" A araba a re, "Nngwe le nngwe yo o nwa maze wa, o da go bolwa ke latši ga shebakanyana. Mme le nngwe le nngwe yo o da go nwa maze wa ke da go mo na, ha nka ka ro e bolewa ke latši." Mahoko wa ke mahoko wa molemo, go gopola mosari. Ta go be e le shengwe she she itumerisago gore motho a she ka ro e jwa mo latši le le molelo, gore a go ga maze. Mosari a re, "Rra, nna maze wa o bola kao, gore ke she ka ka ro ke bolewa ke latši gatshe." Monona a mo raya a re, "Shepela wa go bija mokago." Mosari a re, "Ha ke na monona." Monona a mo raya a re, "Wa nkaraba shente. Yo o na le banona mba bantsi, mme monona yo o na nae hombe ha se monona wago." Mosari a itšha a re, "Ao, monona yo ha se monona here. O ze shengwe le shengwe sha biphiri za me a ise a shi jwelwe." Mme a araba a re, "E da gore Jesu Kriste e da, o da go ye he jwela bilo zothe, gobane o ze shengwe le shengwe. Botatetsho ya ba he jwela gore wa da go da latši lengwe, mme wa da go ye he jwela boammaaruri le tsela ya Morimo." A mo araba a re, "To nna Jesu Kriste, yo borwenyi ya be le jwela gore ka da go da." Mosari a jwa e ragoshile, e bija nngwe le nngwe mo ozeng, ha ntse e hekya, e ba raya e re, "Nto le bone monona mongwe yo o ze shengwe le shengwe. Ke Jesu Kriste, to ene yo botatetsho ya be bola ka ye gore wa da go da. To ke mobolutši." Gonne ye rumela gore to ene tota Jesu Kriste yo o ka mo golola mo ribing jagwe. "Nto le bone, to ke Kriste, o ha shiribeng." Batho ba jwa gore ba da go bona gore ne boitumelo jo e ka ga shing. Mme ya ba re be bona gore to e Jesu, ba mo kopa gore a doga nabo a mozeng wabo. Mme a doga nabo a gorila nabo ka malatšinyana. Jwanong ritsala, ke gore maze wa Jesu Kriste o bola kao ke wa nji jwang? Ha se maze a go nwa. Ke kagisanyo go agisa pelo yago. Mme bothe ba mo kopa boitshwarelo jwa ribe le go ba agisanya le Morimo. Mme bothe mba ye be mo kopa, a ba itshwarela. Mme boitumelo jwa tsena mo ozeng. A naa bothe mba ba rumela mo go ye boitshwarelo jwa ribe, a ba naya le botshelo jo bo sha khuthego jwa mewa yabo. Jwanong weni tsala, ye wa amogela mpho ye e nji jwalong? Jesu Kriste o hoyo hombe, le ha he sha nka ka ha mmona ka maro. Le wene o da go goga boitshwarelo jo bo nji jwalong, ha o bo mo kopa. Ritsala jame, ke da gore ke go bola lenyu. Latši lengwe ye ka kopana le tsala yame e sa le he kgaogana bogologolo. Mme ya ha re he ntse he bola nae, a mpoja gore ne ke eng ke sha rwe leseka mo lebogong, mme a re, "O raya gore ha o oihe shengwe she she ka go rihagalela?" Ka mo raya ka re, "Nnyaa, ha ke oihe." Mme ke dile go le jwela gore ya ha re he ntse he bola nae ka mo raya ka reng. Ka mo raya ka re, go na le ritsela ri le riperi ja poiho mo lehatsheng. E nngwe ke e jwa Morimong, mme e nngwe ke e jwa go Satane. Tshona Bakgalagari he de poiho ya ga Satane khyakya, ka gonne he tšhaba losho. Ha go nje jwalong, ha motšhwana e khwa he de he bolae puri le ha e le iku, mme e le gore he ruhwa ke poiho. He oiha bilo ze bintsi khyakya gobane he oiha losho. Poiho ye e he bohile khyakya. Ya ya he riha bakyho mba ba bihohu gore he she ka ha ba ha ze le ha e le go he ya kae. He shepela mo lehihing. Ritiho je jothe ri jwa mo go Satane, mmanong agwe, gobane to ena monyi wa bilo zothe ze bi maswe. Ya ba he tsenya mo bilo ze bi maswe ze bi wa he haposa mo tsele ye e siameng. Ya ba he rihisa gore he gopole megopolo mengwe le mengwe go ka ikihela shengwe she she sha siamego, he kgone go iphaloja mo bilo za lehatshe, jwa ka he ka riha merimo ya riseko gore he o obamele, kgotsa le ha e le go rihisa shengwe le shengwe she she sa siame ha pele ga Morimo. Satane o he bohile khyakya jwa ka magolegwa. O bata gore he mo rihele, ya tsenya bosula mo ripelong jetsho. A ba tsenya le letho mo ripelong jetsho, le mabela bi agile khyakya mo ripelong jetsho. O he riha gore he omane le mba bangwe he be he lwe nabo. O he ba bothogo e khyakya gore he she ka ha ba ha rumela le ha e le kgakololo ya nngwe yo o ze. O he rukya gore he ikhe he re ha na le khyakya nngwe ya go ze bilo ze bi mo lehatsheng, le ha e le go akanya bilo ze bi bosula. O he riha gore he nwe bino. Pele he simolole he nwe go le goncu, mme pele he be he de he nwe go le gokyona. Ka gonne o ze gore mo go nong go gwetsho go da go he goshela mo go riheng bilo bi le bintsi ze bi maswe. O he riha gore ha akanya gore go riha boaka e shengwe she shi siamego, mme hela e se sengwe se se siamego ha pela ga Morimu. Le gone o he rutya gore ha akanya gore go tshola basari ba bantsi ga a siame ha pela ga Morimu, kgotsa go rala basari ba bangwe ga a siame ha pela ga Morimu, mme tota ha se sengwe se se siamego. Ebile gape o he riha gore he ibe he tshole jwa ka go iba e kabe e le sengwe se se ncu, mme hela e le sengwe se se tona se Morimu o sa se batego. He gopola gore e sengwe se se siamego gore he ibe, kgotsa he bole mano, kgotsa he rihe boaka. Ya he riha gore he lebale gore Morimu wa bona molatyo mongwe le mongwe o he da go be he o rihile. Tota le ha e le se o se rihela mo sephiring, Morimu wa se bona. Mme ka rikiho je jotlhe ja ga Satane, ya he nne re le bohogo gore tota he se ka ha ba ha ze gore ne ha tshwere tsela ye ihe. He gopola gore ga a siame gore he mo lakele. Mme ha he mo lakela, ke kopa gore le he ke le polata ka nthe ye nngwe, ka gore go santse go na le sengwe se ke bata go se le jwela. Ene isa wa masula otlhe. E da gore ka latsi la bohelo ha he shwa, he da ga go goroga helo gagwe. Go hong ke helo go ye go neiwa ke Morimu gore go riha gagwe, ke gore ke helo ga botukelo jwa molelo. Satane ha a bate gore a bereke kogo ena engwe, kgotsa a uzwe boroko kogo ena engwe. O bata gore le tshone ha go uzwa boroko kogo he na nae. Ke helo ga go go he tshwane gore he go boihe. Morimu wana tyatya, o na le tyatya go hetya Satane. Mme ruri he na le gore he boihe gore ne ha sepela mo ritseleng ja Morimu ka boammaaruri. Morimu o ila rikiho ja ga Satane tyatya. Ha go na nngwe yo a ka tshola rikiho ja ga Satane le rikiho ja Morimu mpelong ya go ka nako e le meyong. Mahoko wa otlhe ha nka ka ba a da a rihisanya mpelong ya go. Mme ka lobaka lo, loso ha se sengwe sa gore he se tšhabe. Ritsala ja me, ke helo ga molelo he ruma he tshwane gore he go tšhabe morajwa ga loso. Go na le tsela le mengwe he rie he tshwane gore he leshe go boiha Satane kae. Ke gore he se ka haro he sepela mo ritseleng jo o bata gore he sepele mo go jo. Gobane ha he lakela Satane, ruri ke gore dipelo je tšho ri de poiho ya gwe. Mme Morimu o tyatya go na le Satane. Ha he lakela mahoko a Morimu, ke gore ruri he na le nonoho ya gore ha nka ka haro he boiha Satane le ha e le sengwe sa lehatshe. Le ha e le loso tota ha nka ka haro he lo boiha. Ritsala ja me, ha le bata gore le lake mahoko a Morimu le a sale ka mojwa, ke gore ruri le na le gore le dushele mekgwa ya ga Satane le rikiho jotlhe ja gwe. Le na le gore le rumele go Jesu, Morwa Morimu yo mozalo ena engwe. Gobane o he ratyayo mbe ya ba a he shwela. Ya he ntsheja mari a go go rata go he golola mbibing ze tšho ze he bi riha. Mme ha he rumela mo go e, Morimu o da go he itshwarela bibe ze tšho. Ruri o da go he naya Moya wa go wo Boitshepo gore o rule mo ripelong je tšho. Mme ebile o da go rula mo ripelong je tšho. Gore a he khisa gore he obamele mahoko a molemo wa siamego a Morimu. O da go he khisa go shepela mo ritseleng ja Morimu je ri siamego. Jesu o da go shepela le tšho mo ritseleng ja Morimu. Ha nka ka ha mbona, mme ena o he uzwayo ebile o he bonayo. Ha he shepela nae he mo se ka mojwa, he da ga go goroga mo lehatsheng le le siamego la Morimu, ka nako ya tšho ya losho. Ruri tsala ya me, ha o sala Jesu ka mojwa, o da ga go goroga mo lehatsheng la go le le siamego ha wa shwa. Bangwe batho ba re ha go na Jesu, ka gore ha ba mbone ka maro. Mme ruri, le ha o sha mbone ka maro, ha o ka lesha ritsela ja ga Setane, wa sala Jesu ka mojwa, o da ga go go hemela ka nako ya go ya losho wa shwa, wa jwa mo lehatshe le le kakanno. Gobane Morimu ona o bona shengwe le shengwe she she mpelo ya nngwe le nngwe. Mme ebile o ze shengwe le shengwe she nngwe o shi rihayo. Le ha e le yo shepela mo ritseleng jao, le ha e le yo sha shepele mo ritseleng jao, Morimu o mbonago. Rumela gatshi, tsala. Ee, tsala, ke itumelela go go bona. Iye ya ka akanya keke ga she yo o she ntswela moloba ha he na hote. Bilo ze yo a bi ithutya ka ga Morimu. Ee, a he rule hatshe, he bole gatshi. Ntswela shengwe le shengwe gatshi go jwa tshimologong. Go siamego, Morimu iye wa bopa bilo zote, leati, kgweri, ringeleri le lehatshe jote. A be a bopa motho wa ntha, mosari le monona. Ba ratya Morimu, Morimu wa ba ratya. Iye ba siame nako zote, mbe leati je lengwe Satane a ba raela gore ba tole molao wa Morimu. Ba reeja Satane, mbe boleu jwa ba tsena mo ripelong. Ba obamela mahoko agwe, mbe ba ikepa Morimu. A marabisa rithong, ga bo goreng gatshi. Bilo bi le bintsi za rihagala, zwaka be ba obamela Satane zwa, a nna monyi wabo, ebile ba sha kake ba mo lesha, a nere maroko, kutso boroko le losho mo lehatshing. Shibi she sha chena mo ripelong ja bo Atamo le Efa, sha be she ya ripelong ja bana babo, mbe nngwe le nngwe go zwa mo nakong ye yong, a zalwa ka pelo ye sha rumele Morimo. She she tshwane sha be ye sha gakaja Morimo. Kgakalo ya Morimo ya nna kgolo chacha mo go thoka go obameleng gabo, mbe a be e racha bacho chacha, a ba uzweja boroko ka gore ba se Satane ka mozwa. Lengwe leatsi Satane o da go othaelwa ribi jagwe. O da go lathelwa mo lekaribeng ja molelo go bogela ruri. Mbe mba ba mo lakisa go ba da go mo lakisa ko hong. Morimo ha o bate nngwe le nngwe e nyelela ka tsela ye. Toshe Morimo ye o romela kaso Morwawe mo lehatsheng je. Baebele ya re, ka gore Morimo o atile lehatshe ka go ntsha Morwawe yo o mozalwe na engwe, gore nngwe le nngwe yo o rumela mo go ye a she ka a nyelela, mbe a bone botshelo zo bo sha khuthego. Iye ke ntse ke sha raloganye shilo she pele, zwelela o ntswele ka gaso. Moitshepi to da go tshola kothao ya ribi jetsho, le go he golola mo go Satane. Morwawe ye na engwe, yo o itshepileyo, ye e zalelwa mo lehatsheng e le mochwana, mbe a gola a nna monona. Ye e se kgosi kgotsa mogumi, ye e humanega, mbe e tshwane go bereka. A uzwa boroko le batho, le ha go ntse jwalo, ye e sena ribi, nako engwe a letelela batho go mbolaya. A hena ya mari agwe, mbe ka tsela ye a othaelwa ribi jetsho, mbe a henya chacha ya ga Satane. Ka ntha ya mma, ha nngwe le nngwe e ikanya mo go Jesu, Morimo o da go mo itshwarela ribi, mbe moya wa Morimo o da go nna mpelong yagwe. Mbe nngwe le nngwe yo o rumela mo go ye, ha nke e nyelela, o da go bona botshelo jo bo sha khuthego. Botshelo jo bo sha khuthego o raya eng, nngwe le nngwe ha a swe? Ee, tota he swa hothe, ke da go thalosa. Mozwa ga malatsi a le mararo, Jesu a sena go swa, a zoga gatshi. Ka nako eo he kela gore loso lo tshwana le kgoro. Ka gore mba ba rumela mo go Jesu, kgoro ye e he bulela mo lehatsheng go ya legodimong ko Jesu o hele ke e kayo. Ka gore yo o na le Jesu e le mboloki wagwe, o na le botshelo jo bo sa khuthego mpelong yagwe. Baebele ya re, yo o na le Morwa Morimo o na le botshelo, mbe yo ha a na Morwa Morimo ha a na botshelo, mbe kgakalo ya Morimo e na nae. Ka gore tuelo ya ribi ke loso, mbe mpho ya Morimo ke botshelo jo bo sa khuthego ka Jesu Kriste Morena wetsho. Ritsala jame, hothe he ze ha he riha shibi. Ke eng he jwelela jwale tsela ye? Ha he gopolega gore he riha shibi, ke ka gobane ha he kgone go hechola. He leka go riha bomolemo, mme he riha shibi. Selo se se riha ke gobane he na le ripelo je ri na le shibi. Gongwe o iba shengwe ka lebogo lago. Ha nka ka ga go tshwisa shengwe go kgaola lebogo lago o le latha. O ka zoga wa boya wa iba le ka mosho. Boshoro bo jwa mo ripelong jetsho, ruri bo jwa megopolong, e se mabogong. Selo se sothe ke shibi. Ha mabogo ago a le china, o ka thapisa ka mazi a riha mante. O ka tlhatswa shibi mpelong yago ka mazi ya riha nte? Nnyaa, le ha o ka e tlhatswa ka mazi gantsi, o ka hela heri o le mo shibing. Nkile wa bona lengau? Go na le mmabala wa makgwabanyana ha godimo ga mbele walo. Lengau le ka tlhatswa mbala walo chacha wa doga? Nnyaya. Ke e le sena nonoho ya go dosha mbala walo, ka gobane ha go beilwe heri ka lebogo ha gorimo. Iye o zwa mocheng. Lengau ha nka ka la hechola, ka go le le botswa kaho. Go tshwana le zwa ka shibi shetsho, ha se shilo she she kakaite. Boleo heri zwa he bo rihago bo supa boleo mo ripelong jetsho. He ka hechola zwang ripelo jetsho? Bacho ba le bantsi ba re, lesha go riha boleo. Mme ha ba hene nonoho ya go hechola ripelo je ri boleo. Lengau le ka tshwana le kgomo, le ka re go simolola gahombe ke da go ja bozwang heri? Nnyaa. Ke Morimo heri o ka le hechola. Zwaka chona, ha nka ka ha re, go simologa hombe ke da go riha tshiamo heri, ha e se Morimo heri o hechole shibi mo ripelong jetsho. O bo o ri riha bomolemo. Mahoko wa mashwe a zwa mo boleo mo ripelong jetsho. Megopolo ye mashwe e zwa mo boleo mo ripelong jetsho. Ha leshoru le tshwerwe, gone le ka lesha go iba. Mme ke anye o ka ntsha mayo mo go ye mogopolo wa go iba? Ga go na nngwe yo o ka riha shilo she. Tsala yame, ke go tshole rikgang je ri monake. Go na le mocho a le mongwe heri yo o ka ntsha shibi mo ripelong jetsho. O ka re riha gore re siame. Ke Morwa Morimo heri, lebijo la gwe ke Jesu Kriste. O na le nonoho ya go naya nngwe le nngwe wetsho pelo ye nte ye tsha. Ka yo he ka gopola go riha bilo ze bi molemo. Go jwa mo go yo bilo ze bi molemo bi da go jwala ka ite. Jesu o bata go hechula pelo ya go hombe, ha a bate go leke. Ke da go go kela sheo o ka she riha. Mo kela bibi za go ka go lakelelana. O bo o bi hechushele, o zwe boroko ka ga zo. Mo kope gore a hechule pelo ya go, a e rihe bomolemo. Mo kope gore a chenye moya wa gwe mo go we. O da go riha jwalo ha o ka hechushela shibi, o bo o rumele go Jesu. Monona nngwe ye na le bachana ba le baberi ba bahanchana. Mme yo monchwi a raa ise a re, tata, nnaa shengwe le shengwe she da go be e le shame. Mme ise a abela bangwane bilo ze binji jwalo. Mme morago ga malatsinyana, ngwane yo monchwi a tshola bilo za gwe mme a doga lehatshe lengwe le le kgakala. Mme ya re a le go lehatsheng lelo a shena maruo a gwe ka bilo za lehatshe ze bi maswe. Mme ye ya re maruo a gwe ala hela, leuba le le tyona la tsena mo lehatsheng leleo, mme a simolola go bolewa ke tala. Mme a doga go rula le monona nngwe wa lehatshe leleo. Mme monona yo a mmereka, e mo kopile gore a ne e mo jeseja dikolobe. Mme ye ya re malatsing aong, ruri a rabiwa ke rithong mo go tyona. E na le tala, mme ebile ye eletsa go ja le dikolobe. Mme ga bo go sena nngwe yo ka mo naa le ha e le shengwe. Mme ye ya re maakanyo a gwe a mante a mmoela, a gopola mo pelong ya gwe a re, kana ruri tate o na le malatya a mantsi, mme ebile o na le bijo ze bintsi, mme ebile ba ja be bi sia mmagongwe. Mpona jwa ka ke nji, ruri ke shwa ka tala. Mme ke da go boela go tate, ke ye ke mo raya ke re, tata, ya ka leoha ha pele ga Morimo le ha pele gago, mme ebile jwanong ke sha re ke tshwanela go bijwa ngwano. Ke go kopa gore bogolo nne ke rihe nngwe wa malatya a go. Mme a ema a doga a sia lehatshe lelo a boela go ise. Mme ya re a shantse a le kgakajana, ise a mmona. Mme ise a mo thomoshela pelo, e da e rragoshile a da go mo tshwara. Mme a mo tshwara a mo kakamara ka mabogo a gwe a mo suna. Ngwane a mo raya a re, tata, ya ka leoha ha pele ga Morimo le ha pele gago. Mme ruri ebile ha ke sha roe ke tshwanela go bijwa ngwano. Bogolo ke bata gore o ntihe nngwe wa malatya a go. Mme ise a raya malatya a gwe a re, malatya, doga ka bozoko le a go nnere biaparo ze binte, mme le da go bi apesa ngwanake, le be le mo tyenya lelengana mo monwaneng go supa gore ke nngwe wa bongwanake wa ituyame. Le mo rweshe birako ze binte, le rragogele go bolaya namane ye makhura, gore he da go riha moleto o motyona he ityumele. Gobane ngwanaka ruri o labega o ka re ye shwile, mme jwano ya tshela gatshi, ye latheshile, mme ya bonwa. Mme bothe ba dala ka boityumelo jo bogolo. Ritsala jame, ke da go le kopa gore le heke le polata ye yong, mme ke da go le jwela thaloso ya polelo ye jaaka ye mbola. Polelo ye ye bolwa ke Jesu Kriste, go he supeja gore Morimo wa he ratyile ka loratyo lo lo kahe. Ye bata gore chona barihi ribi he boele go ye. Hothe ya ha leoha, mme Morimo o shantse o he ratya. Chona barihi ribi, he tshwana le mahanchana yowa, yo ena ye re ala bona gore ya shina, mme e boela go ise, mme ruri ise ye mo tshola ka boammaaruri le ka boityumelo. Morimo to o bata gore he rihe jwalo. O bata gore he ne he re ha riha shengwe she she bosula, mme he boela go ye he ikwatha. Mme ka lobaka lo, ya he romela morwawe Jesu Kriste gore a da go he golola, a he boloke. Jesu Kriste ya boga ripogo je ri boroko, mme a shwela mo shehapanong, mme heri go shwa ga gagwe ye le ka ga ribi jecho, gore a da go shwela ribi jecho. Mme ka lobaka lo ya amoshela tshekiso ye he tshwane gore he ye amoshele, ye Morimo yo dile go he betsa ka yo. Mme ha he gana shibi, he na le gore he rumele mo loshung lwa ga Jesu Kriste ka ga tshekiso yecho. Morimo o da go he itshwarela, mme ebile ha a kake wa roe o he sekisa ha mojwa ga e ha shwa. O da go ratsa ripelo jecho gore ri rihe rinte. E be e he kisa gore he rihe bangwe ba bana ba gwe mba ba siamego. Jesu to yena mmoloki wecho heri ina engwe. Mme ha o bata gore a go boloke, o na le gore o bole le Morimo ka tsela ye nji jwa. O re, o Morimo, ya ka leoha, mme ruri ke kopa boitshwarelo. Ke rumela mo go Jesu Kriste yo ye ntshwela, mme e be ya amoshela tshekiso ye ke tshwane gore ke e amoshele. Tsweetswee ntshwarele, ka lobaka lwa ga Jesu Kriste morwao. Gombe ke elela tsela ya shibe, mme ke da go sala Jesu Kriste mo jwena e ngwe heri. Ke bata gore ke rihe ngwe wa bana bago. O hekyole mogopolo wa me gore ke rihe ngwe wa bana bago mba ba siamego. Ke kopa shemo lebitsong la ga Jesu Kriste morwao. Amen. Tsala ya me, ha o rapela Morimo ka lobaka lo lo ntsi jwa mpelo yago, o da go go itshwarela ribe jago, mme o da go bebe go riha ngwe wa bana bagwe mba ba siamego. Moya wagwe wo o boitshepo o da go tsena mo gowe, mme o da go go khyusa gore o rihe shengwe le shengwe she she siamego, she she batwa ke Morimo. Morimo o bata gore bana bao ba o rapele ka lobaka lothe. Shengwe le shengwe she she siamego she she da mo gowe, she jwa Morimong, mme go siame go gore o mo leboshele selo she she ntse jwalong. Ha o na le matshwenyego mangwe, le ha e le bolwetse bongwe, mo jwele, mme wa da go go khyusa. Morimo o he rata tšhatšha, mme ebile o do bo o eme go he khyusa ka nako e ngwe le e ngwe. O ka bola nae ka nako e ngwe le e ngwe, ha gongwe le gongwe ho o da o bo o le hoho. O da go eletsa go riha shengwe le shengwe she she mo itumerisago. Mme ha e ka re ka lobaka longwe wa riha shengwe she she sa siamego ha pele gagwe, da ka bojoko mo go ye, mme o da go mo kopa boitshwarelo. Ka gore Jesu o rula mo go wa, o da go bata gore o go supe ka rikiho jago, le ka botshelo jwago, le ha e le mo legaeng jago tota. O da go riha bilo za Morimo e le za bityona botshelo jwago. Mme ha batyo mba bangwe be bona rikiho jago je ri siamego, ba da go ze gore Jesu wa rula mo gowe, mbe ba da go bata gore ba rumele bo bo mo gowe. Ka uzwa morumo wa tshoganyetso. Ee, nde le wa eng? Ee. Ha ke ize. Ha ke ise de ke uzwa morumo o tshwana le wowo pele. Mo gongwe ke ka ga jaaka ye be he jwela mo lokwalo lwa Morimo beke ye e hekya. Ee, ye be he jwela ba re ya da gore ha Jesu e dile o tshola balakeri bagwe, o da go ba tshola mo lehatsheng gore ba mo kgathantshe mo loaping ba ye nae legorimong. Ke gakološela gore ya ga rua mo lokwalo lwa Morimo ga rua, ya da gore mo go nyetsanyetsang ga leiro trompeta ya da go lela. Mbe barumeri mo go Jesu Kriste mba ye be shwa, ba da go tshela gatshi ka mebele ye mesa. Mme ba da go bebe be ya go kgathantsha Jesu. Mme ha morumo wowo o ne ho uzwa ka mosho o bola gore Jesu Kriste wa da go da, nna ke a boiha tšhatšha. A he itu ya Mokeresete yo ngwe. O kae, o kae, o kae? Paulo, Paulo, o kae? Ha o ho, mme ye e le Mokeresete. Ha ke ize gone ya doga le Jesu. A he ya itu ya Mokeresete yo ngwe. Koko, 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 koko. Koko. Petoro le Sara, he nda la zoga? Le kae? A he tšhene he thole gore ne ba mo tyeng. Ah, bona, biaparo za bo toze bi hwile bi be apole hoho ha bolaong ka molobanazi. Ah, ha ba ho, ha ke. He ba, to lokwalo lwa ga Petoro lwa Testamente e tshalo. He ba, bona ho lo bule hoho. Ke she she be she he jwela tshipi ye e hekya. Ke gopola gore Jesu ye da. Ke gopola gore Petoro le Sara ye be mo lekye. Bona ho bule hoho Baebeleng. Ee, ye bintse be bola ka ga go heri. Ka gakoloshelwa shengwa ka ga lehoko ja Morimu. Thokomela go na ha o ze lobaka lo Morena o da go da ka lo. Batho ba le babedi ba da bo ba le mo tshimong. Ngwe o da go tsholwa, ngwe o da go sala. Ke boiha go, gongwe ke da go sala. A ha go thola mo itu ye ngwe, to itu ya ga Johane. Ke monona yo o thokagalayo, mme o nonohile go hejwela. Koko, Johane, o hoho? Ee, tsena. Mosadi wa ka ela a thokagala ka bosigo. Ha ke mbone. Ke mosadi yo o siameng yo. Mme ha ya da ntshola jwa pele jwa. A da rwele nkopa e re gore ke leshe ribi jwa me ke sale Jesu Kriste ka mojwa. Ke boiha go ka lengwe Jesu nda da go mo tshola. Nda ka sala. Oh. Lobaka lwa he chata ka sala, ya sala. Ritsala ja me, polelo e le me le uzwe ha se boammaaruri. Ke go le supeja gore a go da go bo go nje jwang ha Jesu e di go tshola batho ba go go ba isa legodimong. Ha he ze le achi, le ha e le nako ye Morena o da go da ka yo. O ipaakanyije go toga nae? Ampo wa da go sala le mba ripelo ja bo di de bosula? Morena Jesu Kriste ya he shwela mo kgorong, go he boloka, gore he rihe batho ba gwe, ya zoga, hombe wa shile legodimong. Rumela mo go ye gore le tele le toge nae gana o dayo. Ritsala ja me, le barumeri mo go Jesu Kriste. Ha le le bona, Morimu ya wa le lebalela ritulo jeno. Mme ya ba romela moya wa go go roda go rula mo go nye. Le ba Morimu, ya la lesha tsela ya shebe, mme ya la lakela Jesu. Ripelo jeno le rikiho jeno ya ja hekeolwa. Morimu o boitshepo, mme ebile o bata gore he rihe shengwe le shengwe she she siamego, she o she batago. Mme ha he sha rumele mahoko a gwe, ngwe le ngwe o da go itse gore tota ha he rumele mo go ya ka ripelo jothe. Go na le bilo bi le bintsi ze he bona gore za siame, mme Morimu ona o bona gore e shebe. Ha a bate gore he tshole shengwe go nngwe ka tsietso kgotsa ka tshekiso. Morimu ha o bate gore he nwe. Ebile ha o bate gore he shepelekeke ka bilo ze bi tshwana le bo go bina, ka gore bi da he goshela bilong ze bi maswe. Morimu ha o bate gore he rumele bilong ze bi tshwana le jwaka bo go tshela rithako. Morimu ha o bate gore he goge metsoko e tshwana jwaka mokokwane, kgotsa shengwe he re she she da go shena mebele yetsho. Ha o bate gore he rapele kgotsa le ha e le go boiha mewa ya batho mba ba shwilego, le ha e le bipoko. Mme go na le go riha bibi go le gontsi. Bogale jwa Morimu bo bokyona kgathanong le bilo ze zothe ze bi maswe. Mme ha le rumela mo go Jesu, le na le gore le leshe ritsela jothe je ri maswe, mme le mo sale ka mojwa. Jesu o bata gore le mo rapele ka nako yothe. Ha nka ke la mbona, mme ena o le bonayo, ebile o le uzwayo. Le ka bula nae ka nako ye ngwe le ngwe, le gongwe le gongwe ho le da o be le le hoho. O na le nye ka ripaka jothe, mme ebile o ka le khisa ka nako ye ngwe le ngwe ye le mo thoka ka yo. Ha Satana a ka leka go le goshela go riha bilo ze bi maswe, bula le Jesu, mme ena o da go le uzwa ebile o da go le khisa gore le she ka la riha maswe a nje jwalo. O da go le khisa go gana go leoha. Ha matshwenyego e da mo go we, o she ka wa bona gore o wa makyona, ka gore Jesu o na le wa ka rinako jothe. O ze shengwe le shengwe she she go siamego, mme ebile o da go go khisa gore o henye. Mme ha e ka re ka nako ye ngwe wa bo o riha shengwe she Morimu o sha she batego, o da go uzwa boroko. Mo rapele mme o bo o mo kope gore a go khisa gore o she ka wa boya wa riha shengwe she she nje jwalo. O ka rapela Morimu kgotsa Jesu, mme wa she ka wa bo wa rapela ngwe ga tsheka kaite, kgotsa wa rapela ka ngwe. Morimu wa re shebi she shekyona go sala baporofiti ka mojwa, le go ba raya gore ba romele merapelo yeno Morimung. Morimu o bata gore he o rapele tshona ka botshona, le go ikanya ona wongwe. Morimu wa re wa reerije ka nako ye ngwe le ngwe go uzwa merapelo yetsho. Jesu o baakanyija bothe mba ba mo se ka mojwa legaya le lente, mme bothe mba ba sha mo se ka mojwa, ha nka ba ba tsene legayeng je le yo. Ba da go riha le pogisego ye kyona mojwa ga e ba shwa. Mme ha o le bothale, o da go ipaakanyeja go ahelong mma go siamego. Lakela Jesu shente, mme o bo o tshwele ka ho o ka kgona ka ho mo lehokong la gwe. Mme o bo o jwele batho mba bangwe she Jesu a ka she ba rihela.